Warahmatullahi wabarakatuh. Uru-uruna maeki' nakimassing ammuji, appala' sukkuru' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' ianne alloa nia' jaki' nasare sikamma umuru' magassing, natena tompoeng nakitakkaluppa, maeki' nakipabattu sallang pappakasalama' mange ri Na'bita, iami antu Na'bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baji'mi, kupappiassengammi arengku, inakke Ine Febrianty, battu ri kalasa' PBSD B. Eroka' ammaca naskah kitta' aksara Serang, iami antu judulu'na Sambayanga Antu Assala'na Appaka ri Batang Kalea. Baji'mi, nakupakaramulamo ambacangki naskah aksara Serang. Na ia-ianamo anciniki buku lima kirinna iami a'jari masibaku. Na ia-ianamo anciniki karemenna ri kananga iami a'jari paukiri'. Na ia-ianamo anciniki karemenna ri kirinna iami a'jari pade'de' bassi. Na ia-ianamo anciniki karemenna ri kananga iami a'jari tukang kayu. Na ia-ianamo anciniki buku karemenna ri kiria iami a'jari pajara. Na ia-ianamo anciniki barambanna iami a'jari panrita nipakala'biri' ri taua. Na ia-ianamo anciniki kulantu'na iami a'jari pakajai amala' sambayanna. Na ia-ianamo anciniki manggena natenamo accini', iami a'jari kapere' kammayatompa Fir'aun siagang ka'bala'na. Na lanri antu sikontu nikanaya kapere', nanacinikai nyawana mange ri Na'bia sallallahu alaihi wasallam. Nanipa'jarimo ri Allata'ala sambayanga antu kuntui rupanna Ahmada, na ia mangngentenga antu kuntui rupanna Ali, na ia rukkuka antu kuntui ha, na antu su'juka kuntui mi, na ia mammempoa kuntui dalang kamma tongi nipa'jarina. Nipa'jarina ri Allata'ala taua kammai rupanna areng Muhammad. Ulunna kammai urunaya, na limanna pimbali kuntui ha, na battanna kammai mem makaruana, na bangkenna pimbali kuntui dalang. Narapang-rapanna kalenna kuntui rupanna Muhammad. Assala' Ahmada na antu isaraki ri pepeka. Na antu ha isaraki ri anginga. Na antu meng isaraki ri je'neka. Na antu dalang isaraki ri buttaya. Nanipa'jarimo ri Allata'ala sambayanga antu assala'na ri batang kalea. Ammentenga antu assala'na pepeka. Rukkuka antu assala'na anginga. Su'juka antu assala'na je'neka, ammempoa antu assala'na buttaya. Na iamintu sambayanga assala'na appaka ri batang kalea. Baji'mi, sikammaminjo kapang akkulle kubacangki caritana sambayanga assala'na appaka ri batang kalea. Baji'mi nakutongko'mo dengan ucapang, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.